Mushana Productions. Webale. Webale. Hati niinyenda oshabe eshaara y'aha muheru. Otuzaniireho munonga. Noshaba. Shabe y'aha muheru. Shabe y'aha muheru. Noshaba ninga tokushaba? Kamanyiiro nyowe kandusya. Tera. Yirirayo, yirirayo. Rugaho. Yirirayo. Ebyashe. Ebyashe. Oyombekemu. Rugaho mama, yirirayo. Yirirayo. Kakazi kakayanga kakatumanyira, kakatumanyira. Rugaho, yirirayo. Kakayanga kakatumanyira. Kankwasa. Niho wagira ngu oncwere ebirere. Mama niwe yabintuma. Konka nyoko nandondaho ki? Nyoko nandondaho ki? Hari okesiga nyoko wayenda ngu mukore hamwe obwamaraya mwena muzerere hamwe? Kwata ebyo ebirere byangye obimpe. Noyenda kubimpa nanga tokwenda kubimpa? Hey, wairuka! Kasita ekihoro wakisiga. Akankwatsa n'enki? Nyakwenkuru. Kemigisha wangarukaho. Kemigisha wangarukaho. Omudaara twagushenyire wagaruka wayombeka omudaara, Kemigisha. Konka mazaara nonyendaho ki? Kemigisha mbatemagure ezi eshaaha mwena mbakindagure mbamareho. Mbatemagure ezi eshaaha munyetegyereze. Nyakwenkuru turugire mama witu. Tuza kukutera. Imwe baana mwe mute ahansi ebiti. Mute ahansi ebiti. Mwenda kunteera. Mute ahansi ebiti nabagamba, mute ahansi ebiti. Ogu ni nyokwenkuru imwe. Mwahurira? Nazaara isho. Nsaasira bambi. Kemigisha, watandika kunteeza abaana. Nsaasira ingaha bambi natakwenda. Wanteeza abaana Kemigisha. Abaana bato ingaha mazaara nakweshengyereza. Watandika kunteeza abaijukuru. Ingaha mazima nakweshengyereza. Kare. Reka nje. Obasaasire. Webale, webale. Abaana. Webale. Webale, webale kunteeza abaijukuru. Webale. Imwe baana mwimwe. Wanteeza abaijukuru bange. Ko Mukama akankwatsa. Ogu omwana nimwenda kuteera ogu ni nyakwenkuru imwe. Mwahurira? Ogu n'okuzaara isho kibazaara. Mutarigarushya n'eizooba na rimwe kukora ekintu nk'ekyo. Nkabegyesa emicwe, tindabegyesa kuteera nyokwenkuru imwe. Mwahurira? Banteera bankora kubi. Kamayaga orahi? Kamayaga. Kamayaga we. Kamayaga. Bantera bayenda kunyita mama we. Kamayaga. Ai Ruhanga wanje we. Banyita. Kamayaga we. Ai mwana wanje arauka. Kamayaga orahi? Kamayaga orahi? Bantera banyita mama. Banyita. Mama kota kujweshaga mama bakutera. Bantera, bantera ebikoni by'omugongo. Ai, Kemigisha n'abahara bantera bayenda. Mama, mama. Kemigisha n'abahara. Yakora ki? Bantera bansigira. Kemigisha yakora ki mama? Kemigisha abaana banje. Shemu atakafira katakanteraga. Kemigisha niwe yakutera egyo entera? Mutabani wanje Musinguza afira atakanteraga. Kemigisha yakora ki mama? Yakora ki? Kemigisha yakora ki mama? Bantera bayenda kunyita. Kemigisha naakuteera ata maama? Kemigisha naakuteera ata? Mwateera maama? Mwateera maama? Mwateera maama? Kare mugwiyeho. Mugwiyeho. Oije ogugarure aha. Hari obwine ba faaza na ba reveranda. Ogyende ogwombeke owa ba reveranda aho abu orikusiiba nabo. Nyoko oraabe otiikiriize ngu teera yaakuhungure, tokwija kugugaruraho. Haza waaba oine amaani oije ogugarureho aha, oije ogugarureho. Ogyende ogambe reveranda ninga faaza kukuha ah'okugwombeka. Oije ogugarureho aha. Oije ogugarureho. Mbwenu mwana wangye Natasha eki naakwetera aha, nyine ebigambo byangye ebi nkwenda kukugambira. By'okukuhana, by'okukuhabura. Nooreeba ori omwana w'omwishiki waatandika kukura. Haza omwana w'omwishiki ayetwara, omwana w'omwishiki ahurikiza, omwana w'omwishiki agira emicwe. Kwonka okukira byona, okutiina Ruhanga nimwo amagezi gatandikira, kandi okuha sho na nyoko ekitiinisa nibwo okumara ebiro bingi omu nsi. Mwana wangye Natasha, otariraba aha muntu mukuru otamuramukize. Ku oriraba aha mukaikuru ninga omugurusi aine eki aine orikukibaasa, okimwiheho omuyambeho. Oheereze abantu b'okukukira ekitiinisa. Otarinshwaza mwana wangye. Waahurira? Reverand shi ka twakwakiire. Kurikayo. Kurikayo buzima. Natasha, waagaaniira na maama? Yego. Kwonka taata, maama akanyangira ngu mwaba nimunteera nimwo mutakunyanga ngu nimwo nimunyegyesa, hati nimuguma nimunteera za kibooko. Maama yaagira ngu baaba bakuteera za kibooko nibaba bakwegyesa? Hati nimuguma nimunteera za kibooko. Nga, hati ninyenda ompurikize. Okuteera omwana ni kibi munonga omu maka. Kwonka tikikumanyisa ngu omuzaire yaakuteeraho ka kibooko ngu naaba naakwanga. Kwonka kigwire, mbwenu omwana nkaiwe nooba oine eky'okubanza okutiina Mukama kandi okamuheereza, okamuha ekitiinisa. Egyo niyo ntandikiro y'obwengye. Mbwenu oreebe ngu nookunda Mukama Ruhanga, noija kuba omwana w'obwengye, okuheereza abazaire baawe ekitiinisa, ohe maama waawe ekitiinisa, ohe taata waawe ekitiinisa. Noija kuba omwana w'obwengye kandi noija kumara ebiro bingi omu nsi. Mbwenu ni kirungi okushanga ngu waakora ebyo ebi abazaire baawe barikwenda okore, otakakora ebi batarikwenda okore. Kwonka obumwe byabaho nk'ebyo, haagira nk'akaashoba, ogambire maama nsaasira tindigira ki? Tindikigarukira. Kwonka eky'okuteera abaana omu maka ni kibi, ekyo nikiba kiri kibi. Kibooko? Nga nga nga. Kibooko ezo zikaita Yesu ezo. Kibooko mwana zikaita Yesu. Kibooko zikaita Yesu. Banza ohuumurire aha kwonka nooshusha tori kurungi. Bishi ko otaine busingye, ni buhooro? Buhooro shi ni buhooro nankahi? Naandi okwe nindambura ekyanga, oruhuuro n'ogwo mukamwana wa Kamashaza. Akakorayo omudaara kwonka waareeba omukazi, waareeba efaakazi Kemigisha, noijurwa enaku. Omukazi aine enaku, aine obusaasi omu mutima gwe. Efaakazi eine emiziga aha maisho. Noomanya ngu naihayo n'esente zoona ezi naanyine omu nshaho naazigisigira. N'obu ziraabe zitariho kihango eki zanzibaasa kumuyamba. Nka naazimuheereza obundi akaabaasa kuguriramu abaana be amafuuzi akantu k'okurya ninga k'okunywa. Beitu noomanya ngu omukazi ogwo efaakazi muk'omugyenzi Musinguzi, mukamwana wa Kamashaza, noomanya ngu niwe naabaire ninyenda kutaasya? Niwe waabaire nooyenda kukora ki? Niwe naanyenda kutaasya. Kora nawe amaka g'ekitiinisa. Wangi? Kwonka ku naagiire aheeru omuri England kushoma obwa Reveranda, ku naagiire kugaruka, naashanga yaatwirwe ondiijo mushaija, yaashwirwe. Ekirikumanyisa ngu Mukama tiwe yaaba anteekateekiire. Naabona iwe. Niwe waabaire nooyenda kukora ki? Eeh, niwe naanyenda kutaasya kwonka ekyo Mukama tarakisiimire. Waamutsigira na sente zoona? Naamutsigira esente kwonka zaaba zitari nyingi. Katugarinde. Ahabw'enki okwikiriza kwawe kuri kukye? Emyaka ei naamara naiwe torikunyesiga? Mukazi wangye gira obusingye. Ninkukunda kandi tindibaasa kukuhemukaho. Ahabw'enki otarikubara emigisha ei oine? Eky'okugira nkaba ninyenda kutaasya Kemigisha, Mukama tarakikunzire? Ahabw'enki noobara omugisha gwe ogu Mukama atarakunzire? Ahabw'enki otarikubara ogwawe ogu waatwire? Yega okubara emigisha eyaawe ei oine, reka kubara ogwa mugyenzi waawe. Ori mukuru w'abakazi omu kanisa yaitu. Ba eky'okureeberaho omu kanisa ei orimu kandi abakazi abu orikwebembera. Ba eky'okureeberaho omu maisho g'omwana waawe. Reka kuba omukazi efuuhi. Efuuhi teyombeka, efuuhi esheenya. Ahabw'enki nootwaza otyo? Nkakuha omutima gwangye gwona naakweha weena. Oshemereire kummanya omunda n'enyima nk'oku ndikukumanya omunda n'enyima. Ninkukunda. Reka kwerarikirira. Rukundo yangye yoona eri ahariiwe, ahabw'okuba nikwo Mukama yaakisiimire. Gira obusingye, naa ntakubaasa kureka efaakazi neerira. Ku oritwamira abaana mu y'ensi egi, kandi waayehwera kimwe amasiko, ijuka emigisha yoona ei otunga, ku eri mingi kandi ey'okutangaza. Mbwenu bara emigisha yaawe yoona ei Mukama akuhaire. Buri gumwe ogume ogwijukye noija kutangarira okukunda kwe.